Ole dadinggu, takalada ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma ndata rengepo ne li'na Morinda Yesu Kristu, mainda kata sembayang kata dengi patulu pagata awali Ngau Matua. Sembayang. O Allah Morima, makona pia, aro sagamu ne baina ne'e, waige egede takalada ate, oro manawaramu nda mangkanduka na tilu tolekama. Na rapa kaloga awaina ne bina Mori, ngga'i nanggu kana panunga mangga lunggu limangge. Kama rengena li'i kabola, li'i manadana lunggu limangge. O Mori, yako mai Ngaumu amatua, kana tulu koma. Kana yama pawesi mondakota, kana yama papangeda andua. Ngga'i na ne li'mu parengema yudikia, kama deimba dua deimba kabola we, kama pakako kowe tilu tolekama. Lima go Ama renge kin ma tabayama, wo'up ma sala bokala paraima. Oro ngarana Morima barumbu Yesu Kristu, ama dengi baramu. Amin. Ole dadinggu, ne li'na Miori parengeda ne lodo, tadeke wa'i buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, Pawesi Ate Wai Oro Podana Mawila. Tadeke wa'i wali surata Kira Ndandi Bo'u, suratana Rasul Yakobus, kawuku aka 1, mata aka 1, dukini mata 8. Na pakananunda, ne baina ne'e, tadeke wa'i wali mata aka 2. Lunggu ina li'na Morinda. Ole dadinggu, pangkaingge ba kalada ate we, bane ikunggumi apodana mawila. Baku ole dadinggumi, ne ito ata pia, louka tambeingge ne tolekanda, apa piamo, kana kako ndua, kako kabola, kanda ipongkana apadeka we, lunggu indangge. Waige ngaranduka pawesinda, pakolenda, dounda, apa piamo kata erungge, mono kanda li'i tuba kanda mawila, ne mawilana we toleka lunggu indangge. Awaina papangeda nanda ito, ne toleka, ne tolekanda, kanda ipongkana mawila lunggu indangge. Nyawe toleka aina takana mono pakabu atenda indangge. Ole dadinggu, palima pawaina Yesu Kristu, Rasul Yakobus, ne tina lunggu ina bangke, mbarada ata Karetena adekuni Kristu, ata ane'ina tana ata. Na eka bana tekiwe Rasul Yakobus. Rasul Yakobus na ainduwi da ata, atanda mono ambaca ne suratana. Ngga'i nanggu ka deimba kalada ate we ne mawila pa'aroda. Lango kapei kona we susa saduka pa'aro, ngga'i nanggu ka engangge ba deimba kalada ate we lunggu inangge. Apa paina dengangge? Orona ne mawila papoda, na uangge taruni. Mono ne taruni na uangge ate wai apawesi. Ate wai, ata apawesi ate waina, na talu e bana arongge ne toleka mono na manawarai i Allah. Ole dadinggu, bata aro kongge ne mawila, lolo pongue. Nda oro kina ba nda na manawara ndana i Allah. Taka oro manawara dona, ngga'i ka pawesi ate waida, lunggu bainanda. Nyawe kana pa'aroda ne mawila. Na pangkaingge nyaki do bana nunga wanda. Nda ki'i ate denga kangge, nda karodu ka ate denga kangge. Taka, enga nyangge, bata pakatongge mono bata pawesingge ate wainda. Aro bara Kristu, nya dona ayada patulu. Ngge wali nyana ne pawesi ate wai, baku ole dadinggu. Wali dona ne bata talu e ne mawila pa'aronda. Bata aro kongge ne mawila, ngga'i kata dengi patulu, pawesi mono manakata awali mbara i Allah. Ole dadinggu, na pangkaingge ne ito pa ama pa ina. Tanda manawaranda ndi ananda, tapandomandi pawili, pawili mboto, nda tamanjaki ananda. Ngga'i ka pandege patoleka denga lunggu baindage. Ole dadinggu, ba ito ko papa'aroda mawila, peinda? Peina awaina mbaranda? Oro inda manawarananda i Allah lunggu indage, liloko bana tolekanggu lunggu indage, atau tanda manawaranangga i Allah, ngga'i kana pawesi kiawe ate waina lunggu indage. Bata deku kongge ne li'na Miori parengeda nena, tapande pongge. Bata aro kona mawila ngga'i kana matambo kiawe pawesi ate waida lunggu inanda i Allah. Amin. Mainda kata sambayang. O Allah Morima, amanawara ko luluagama. Terima kasih we ne ti li'mu mono ngaramu, padika pouda we ngaramu. Orona ba panunga nggama, ngga'i nanggu bama aro kongge ne toleka, bama aro kongge ne mawila, bama poda kona pindala, bama pakako we ne tolekama. Ngga'i nanggu kana pawesi kiawe ate waida lunggu balumu nggama Ama. Ne tina li'mu parengema, ngga'i nang kama bondalo ko we ate danama, tulu ma waini Ngaumu amatua, ngga'i nang kama pakako ko we tilu tolekama. Bama arongge ne tolekama ne pontana, na talu we bana ndake papangedama Mori. Taka pamalangi go ne li'mu parengema ne lodo, ngga'i nang kama wai kongge toleka danama. Renge ki ma tabayamo, u oip mo sala bokala paraima. Amin. Ole dadinggu, duka kina ne ti li'na Miori parengeda ne lodo, nda bula kangge, like we, subscribe we, mono pangindige, paratungge bara olanda wadeka. Oro ainana, baku ole dadinggu, tadana mana, mono tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, bata talarangge ne li'na Miorinda, oro mba Yesu Kristu. Maringina.